Go, go, go! Oh my gosh! Oh! Hooray! Go, go, go! What the hell? Oh, no! What? No way! Come on! Oh, no! Come on! Oh, no! Aha! La, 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 la. What? Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Yeehaw! Okay, okay. Here we go! Let's go! Hooray! Hooray! Oh, okay, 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 okay. Here we go! Hey! Hello! Hey, what happened? Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Here we go! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Oh my gosh! Woohoo! Here we go! Go, go, go! Yippee! Go, go, go! Okay, okay. Bye bye. Go, go, go! Hooray! Hooray! Holy moly! Oh boy! Aha! Yeah! Hooray! What? Aha! Holy moly! Oh boy! What the hell? Hello! Aha! Okay. Come on! Okay, let's go! Yay! Come on! Okay, let's go. Hey, you! Hey! Hey! I need help! Okay. Holy moly! Hey! Yay! Okay, let's go. Aha! Come on! Oh boy! Come on! Oh, man! Oh boy! What? Oh no! Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Go, go, go! Okay, let's go. Yay! Go, go, go! Yippee! Here we go! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Okay, okay. Come on! Okay, okay. Let's go! Here we go! Okay, okay. Oh boy! Go, go, go! Aha! Ooh! Come on! Oh! Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Hey, hey! Ooh. Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Come on! Aha! Go, go, go! Come on! Go, go, go! Hooray! Hooray! Okay, let's go. Okay, let's go! Here we go!